Garmanr nae uqdaq-euq aqyuif aqnyir maqaer, dawqpae nae uqdaq-euq aqyuif aqnyir deuq maqaer, yawqha navluf Miqyaer bosav-eu heu, teuqnmr khof-aer kaq lafkhoer, sursur mar jan-eu Yeqsur Kali jaevle-euq tiqpawf jan-eu aqyawfmaf, nymr bof oeqpov, oeqpov jan-eu lar, Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu nyiq ba taf yaef khof, smrsiq bala khof yaq-anr, Jawrgar Kalizaq aqgeu aernaeq-eu, aqjeq mirnae, Sanqpaq Yeqsur aqjeq mirnae hageuf-eu gawr-eu aqpoeq aqda zir nae, teunav nar-aer daef ka le-euq teu-aq, aqjeq mirnae Kalizaq geuf-ir shaw ma-aer, sar bi gaq-eu, yawqjeq nav tiqjeq jirjir-awr jamaeq taef. Ngar-aq, sanqbof-awq maqnya. Tiqkhaer nyiq dawq ngar-awq, Kali geuf-eu lafkhoer, khoer tiqdawq nyiq dawq taef-aer jamaeq taef. Aqyuif aqnyir-eu gar, lawrcif-awq ur, aqduimaf Kalizaq ur, mar-aer khofdawq urluf, aernar aqjeq mr-awq lawr, khofdawq mr-eu, Kalizaq mr-eu-awq, aqduimaf tiqma zadaef aqgeu meuq-eu jawr-awq aer ma. Heumirnae, yawqha navluf mae, dawqcawq khmq ma-eu, khof-eu tiqghov khof lan-ni Miqyaer nae bosav-euq, khof siq khof-awq, khoernav maqtser bi bosav-ir. Khof-eu tiqghov khof lan-ni Miqyaer guiqlanq ngaq-anr myav jeq laf, khof siq khof-anr haeqmyav maqtser bi khof le-aer, nuima-aer noeqtsaev-aer damq khof-aer, teughaq nav Miqyaer-anr damq khof-aer lawr. Khoermirnae, Kalizaq maqgeuf deuq nar ngar-awq sher-aer gar deuq-a, maqnoeq shawq nya-aer, artawr Kalizaq geuf nar tawr-eu bi nar-aq, tsawrhaq tiq tiq nga deuq-aer khoer noeqtmq-a tawr maqngeur-a jeq-ir-awr, teunav nuima geur-aer, nuima noeq geur-aer noeqtsaev-aer, ngaq-anr heukhof-eu myav bosav-euq nar, naeq-aq khof-eu myav maqtser, ngaq-anr bosav-eu jawrsar dov khoer nae-aer yawqjeq nav khoermirnae, aqyuif aqnyir-anr dawqcawq khof-eu Kalizaq maqgeuf-eu deuq mae. Geuf-eu nae smrkuv ni dzer-aer oe saq-euq aqyuif aqnyir deuq-awq aer ma. Kalizaq geuf-aq mar mar-aer nar, oeqkhof-aer nae ngaq khof ur le-a ma. Oeqkhof-aer nae ngaq khof ur le, aqcawq ghoeq khof tser khof daeqni oeqzaq-euq Kalizaq jawr-a. Lavbaf-eu mirtser-eu lafkhoer, khoernar, uqshoe mar-aer gar dur-aq, aqyuif aqnyir-aq, teunar nar, teugar-anr Kalizaq geuf nae keuq-eu jawrlawr nar, geuf nar Kalizaq teu-aq, oeqtsaev tae geuf nae laqkhaq-ir tser tser meuq-eu, tov guiq ma-aer, laqkhaq maqtser ni geuf-eu Kalizaq jawr-eu, laqkhaq tser nae geuf-eu Kalizaq jawr-eu, aqyuif aqnyir-aq, teunar nar, geuf mar maqgeuf-eu Kalizaq jawr-eu nyiq ba. Khoermirnae, teunuv khof, khof-aer nae khof siq-anr ler gar, aqyuif aqnyir deuq-anr bisiq mawf-eu, ngaq-euq tsawrganr Kalizaq armaf armur-euq lafkhoer, Kalizaq deuq-aq noeqshaq bar tiqpav nav nar jav-a. Aer-awq, noeqshaq bar jav nae nan, guiqlanq ya shar, Miqyaer-anr ghaq ghaq ghae-a. Gar ghae deuq-aq, aqjox janr-aq, lawrcif geuf ngae nan, nawq-anr noeqshaq-eu jeq jav nar aqjeq ya janr-a. Aqjeq zir nae ya lawr-aq, khoer noeqpav nae, aqjox ghaq janr-aq, janr-awq tiqkhaer jeq-aq, lawrcif geuf ngae, aqdui-aq, naeq-anr lawr ngae nan, tiqkhof-aer maqbaw-a khoer, aqgeu nan guiqdzaq nar aqgeu nan lawr, aqgeu nan guiqdzaq nar aqgeu nan lawr mae, tiqkhaer khaqlawr maqkhof-ir-a, nuima-anr noeqtmq jeq maqjav-a. Aqduimaf-euq aqma aqda jir lafkhoer, khoer-aq, naeq-anr lawr nan aqjox lawr nga nar, saqlaq sanqgar ghofgar gaq dur khoerlof lawr-a le aqdui-a nar, nawr heugar maqjawr nar ngar nawq-anr aqjeq-awq lawrnaeq ma-aer, heugar taqpar jawr nawr-aer lawrnaeq-aer, aqdui-a naeq-aer lawr-aer, nymq-mr-awq khoerlof taef, nawr-anr taqpar jawr lawr-aer, nawr-anr maqjawr nar aqjeq-awq lawrnaeq le ngar nawq-anr-aer, aernar teu yawkaq-anr navni khoerlof pav nga nar, Kalizaq geuf dzeur nga nar lawq, guiqlanq shar-eu dawq teu maqsiq nya. Aqjox shar nga nar, Yeqsur Kali yawqnan navmaqnaeq jawr, yawqmir navmaqnaeq, yur-awq maqnaeq, dzaq-awq maqnaeq dzaq, can-awq maqnaeq can ma-aer, noeqshaq jeq par jav nae-euq nar, nawqnaeq sar-eu par-aer jawr nar, nuima sar, noeqshaq-eu jeq jav nae sar, laqkhaq caer jeq jav nar, aqyawf-anr lavpar caer-awr tov-eu teu-eu ghaq bawq-a. Aqyuif aqnyir deuq-anr dawqcawq khof-eu, khoermirnae maqnoeq bawq-aer nya-eu deuq nga nar, aqdui ghaq naeq-anr lawr khoermirnae, aqyuif aqnyir deuq, Yeqsur Kali maqha geuf-eu deuq, ha geuf-eu tov-eu nae ha geuf, tov-eu nae anaeq-eu taef. Aernar lawq, dovmya khof-eu lafkhoer, Kalizaq geuf-eu yawq-aer Miqyaer-euq dawqkawq sheuqmaeq sheuqmaeq naeq-eu yawq. Saqlar sanq yawqnan nar-eu tiqkhaer kamq maqkaq aqmyan lar. Khoermirnae, iqnan nar maernmr pyeuf-ir nae, paerkhanq nar, taq-aer meuq-eu paerkhanq maqpar dm-anr gar lar keuv nar, haeq gar-euq paerkhanq dm, uqdzanq or gar-euq uqdzanq maqbi dzanq, heugar uqdzanq bi dzanq nymr khoer nar, aqdui-aq maernmr teu nga nar, aernar aqdui-aq aqkar ma Kalizaq geuf-eu tiq ghaq khawf-ar nae, khoer pawdzer ir nga nar, taq-aer meuq-eu irkeuv nar khoer-euq geuf jeq geuf aqdui-aq, geuf jeq geuf kawv maqdur-aq, aqnyir teu nga nar, aqduimaf kalizaq aqguir coer jawrgar-aq haw nar, tiv-euq shar-eu gar tawq-anr nar nae aqdui-aq khoerbav nae tiqcoer tiqcoer le le haw deuq maqdur-aq maqdur. Tiqkhaer ler noeqshaq jeq jaerdov-ar ngaq nar, daef hawq maqdaef lar, par daeflar-eu deuq-aq, irbawr mar teuq. Arjawr-eu taq-aq, mqmaq teu-aer shar sawr-aq nar, arjawr maqpar ghae-a. Miqyaer-euq zaq teuq-aq, Miqyaer-anr ghaq khoer-eu nar, aqjox par jan-eu, uqyaer-awq bi yaer nya-eu maqzaq daef maqngeur nar, uqyaer-awq bi yaer nya. Yaer gar-awq bi tsof-ar nya. Ar-awq Miqyaer-anr ghaq khoer-eu nar, yaer gar-awq bi tsof-ar nya. Tsof gar-awq bi yaer nya-aer, ghawq tsaev dov nae, ja sawr dov nae, Miqyaer-anr aryaq tiqnan bi nae guiqlanq shar le-aer, aqlof-aer tsaev dov. Tser yar taef aqdui-aer ghawqmaeq-anr daef danr-a jeq nymr-aer, aernar aqjox janr-eu tiqpov naeq deuq noeqshaq-ar nae aqyawf ngae nan Miqyaer aryaq bi nae uqduq tanq-or nae guiqlanq shar ngae nan, shar-aq nae tav-aer uqhir yaer, aqyawf ngae nan le aqyawf ngae jawr nae, heugar uqduq tanq nymr bar lof-aer-a, nymr uqgar dui jawq-aer uqhir nae shar ngae nan, tav-aer uqhir yaer le. Yaer le nar tiqnan tiqnan maqtser yaer nar-aer, yawlanr tsaq-aer naq-aer nan taqgaq. Tsaqler nae ghawqjawr-aq, naef-aer jircoer-eu guiqlanq yaer, tiqnan khof mir maeq tser maeq nan, smrkhof taf-aer ghaq jeq-eu khof teu, mawr ghaq mawr-eu jeq-anr gar. Khoermirnae, noeqtmr jeq gar tiqkawv nmr mawr tiqkawv jav daef, tiqnan nmr mawr tiqnan jav daef, aqyuif aqnyir deuq-anr gaq mawf. Khoer-eu gaq jawrsar dov-eu jeq, smq nar gar bi yawqghaq nar-eu jawrsar dov-eu jeq tiqnan gaq-eu, jawrsar maqdov nar-aq, aqduimaf pyurshuir shir-eu aer ma. Teugar zaqkeuv jir-aer-eu, nymrkhaq boeq-eu keuv jav-awq. Jawrsar maqdov nar-aer ma. Tiqkeuv noeqdanr ma, tiqkeuv tiqmr-ir noeqdar ma. Dzaq-awq maqkuir, jawr-awq maqsar. Aqjeq-eu yawkuir nae dzaq-awq maqkuir. Khoermirnae jawrsar dov gar mawf-eu, jawrsar dov ngaq-aer ngeur nar, lafpir tanq-anr nae dzaq-awq. Miqyaer maeqshi ma-iq, tsawrhaq-euq maeqshi, khoermirnae jaer, sarkir kaq nae, biqgaq, sarkir kaq. Tiqjeq pav-aer maqngeur-a, Anr-awr aqdui-a, janrnya-anr aqngeur, maqjanrnya-anr aqngeur, aqdui-anr lafbanq laf-eu naef saqdaq, teupaw dzer-aq, maqlawr maqshaer mawf-eu baqdanae, maqlawr maqshaer mawf, maqbanq mawf-eu baqdanae, banqdzaq-eu jeq teumae maerjav nya-aer noeqtsaev, noeqbi noeqtsaev lar-aq, nuima lafkhoer, banqdzaq-eu jeq teumae maerjav, guqdzaq-eu jeq teumae maerjav, parlawr naeq-awq tiqkhaeq-anr maqguq mir-a laf-a, teu nga nar, khoer-eu mirnae, noeqtsaev ma-aer, khoerma nan ardanq bae-eu, arma Khoer uqtaf, jawr uqtaf ghaq par nga laer ngamaf nar, jawr uqtaf aqgeu manr kaq gar jawr par nga nar, uqshoe taqir beu-eu saqlaq-eu gar guiqlanq shar-eu gar dur-a, caev ghaq le gar dur-a le nya, caev ghaq-aer gar ngamaf pu-a. Maqma-aer nar, aqcawq gar manr-anr baw nae lar-eu guiqlanq khaerdzaeq laer-a. Heugar yawqha ma mircoer coer nae sawr-awq, caev ghaq-aer jawrgar dur-a. Aqjox-aer nae caev ghaq-aer nae jawrgar maqdur nga-aer nar, sharnoeq-a siq. Yawqngae ngae gar khoer navngae gar jawr-aq, ngamaf nga nar, tiqbaq-eu smq yar-euq kharpaf, yawqgov-awq. Aernar heugar-eu tsanr jawrkeuv nga jawr-aq, armyav-euq kharpaf jav nga nar, ngaq yar-euq kharpaf-aer nae khof yar khoer jav coer daef ngae gar, aqgeu gar nae keuv-awq-eu gar gordui nar, khof yar nae teuka jav coer daef kharpaf-ir. Aernae teu-euq yawkaq-aq aqjeq mirnae yanr-aq aernar, yawlanr, yawqngae ma-iq, yawtsaef ma-iq teu, yawlanr yawkaq-anr maqtsaq ler-eu uqduq maqjawr uqtaf par ngae daq, ghawqmya jeq aqcawq irdzeur-eu jeq-anr hawcaev nae, nyiq jeq-aer keuv jeq, ngaqduimaf-euq ghanr smrkhof janr-eu pawdzer, teu pawdzer guqdzaq guqdawr-eu deuq nga nar, yawmyav jeq jav. Khoergar yanr, noeq yanr nae, noeqtsaev-euq Kalizaq, carbawr Kalizaq, khoerngae nan aqjox noeqtsaev-a nar, ngar nawr of haw ma taqpaq deuq-aq ganrsuq khof janr-eu taef-a. Yeqsur Kali hageuf dzeur nae jawrka-ir dzeur-euq taf nar teu-aq, tiqjeq nae guiqdzaq-eu jeq maqpar jav-aer noeqtsaev nae jawr-anr ni-aer, iqnan kursur bar janr-eu oeq bawrkov, Miqyaer guiqlanq za nae tiqjeq noeqshaq jeq maqjav lawq. Aqdui-aq yawqha nav jawrsar dov, aqguir ngar khof-awq jawrsar dov, tiqkhof sar tiqkhof jawrsar maqdov-eu paw mq-eu, tiqkhof sar tiqkhof jawrsar dov dzaeq-eu paw, aqmawr, guiqlanq ma, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawq. Khoer-eu baqdanae nae, iqnan Sanqpaq Yeqsur ngaq hageuf-eu teudeuq yawqha navluf-aer dawqcawq puq-eu tiqghaq taef-awq hageuf nya. Pyaq-a ghaq khoerlof jawrkhanq-aq cawq. Aerkhawf nar, arciv nuima-anr maqdmq nya-awr lawq, ngaq sharnoeq mae. Tiqnymr khanq khoer tiqghaq jaer geuf-awq jawr-aer le cawq. Khoerlof taqpar janr-anr deuq nar, noeqtsaev nae geuf aqma. Nymq-mr nyiq yar, nyiq yar smq tser ghaq daef daef-a. Heu-aq, tavni Kalizaq, yawqnan nyirzaq khoerjeq dmq jav lafmawf tsawrkhav, ngaq tser, ngaq tser dzaeq-awr nmr, khof tser dzaeq-awr nmr, ghanr smr khof khoer-anr bar gaq-iq nymr-eu maqnar. Khoermirnae, iqnan maqha geuf dzeur-eu deuq, Sanqpaq Yeqsur hageuf-a. Heulof-aer muiq mir-a-aer yawqha navluf-aer dawqcawq puq-eu. Arnav tov lof ghae-eu deuq-aq, aqjeq mirnae teumae maer-anr zmq-eu ghanr smr khof aqjeq mir byaer coer-aq, aernar, smq nga dawqtawv yawbanq-anr lof-aer taef-a lawq, yawqnir taq. Aqjeq janr-euq yawqbanq-anr taef, aqjeq janr-euq noeqshaq taef, noeqshaq-aer jeq maqjav, laqkhaq caer-eu Kalizaq geufma-aer noeqtsaev nae geuf. Aerkhawf, aermawf-eu aqyuif aqnyir deuq-aer mawf-eu lawq. Maqnoeq dov nya-eu Kalizaq, Sanqpaq Yeqsur hageuf dzeur zanr-ir zaqmeuq nar, ngamaf-anr ghawqmyanr pov-aer aqcawq khoer-euq te. Hawtaf paw janr-a. Nawmaf Miqyaer janr-eu jeq geuf-awq-aer, ngamaf Miqyaer janr-eu jeq geuf-eu nae aqjox janr-eu-aer, aerkhof naeq-awr gar. Tov-aer, khof nan-anr nan mr nae siqnan-anr nan-anr ghaqnaq ghaq nae teu-aq jeq dzaq nmr-awr-aer yawkawr kawrma dmq nga deuq-aq, aqlawr jeq gar ur ba nae tawqkaq ler nae aernaeq naeq. Aernar tov-aer geuf-eu teu-aq, aqjeq dzaq nmr-awr-aer khoer-aq, aqtov maqngeur jeq maqngeur geuf dzeur-eu yur nae ja ngae teu-aq, teugar, teumyav nan mr nae teumyav nan naq-eu teu-aq, aqnaq naq-eu tsaqlar-eu iqmir-a-aer khoer ja maeq-awq jawr. Aerkhoer mir iqnan yawqha nar bisiq mawf-eu teu mq-a-awq. Khof nan mr nae siqnan-anr aqnaq naq-eu teu-aq, khoer nuikhanr-aq tiqjeq maqjav. Aqjeq mr-awq maqjeq, aqjeq shar-awq maqjeq, ngaeq-awq yawjawr jeq ngae mr-a, aqjeq ngaeq-awq maqbanq ler-a. Nuijeq maqjeq-aer ja ngae, yawpae pae-aer ja ngae-aer ma. Aqdui-aq tsawrshir dovlar-euq teu, Kalizaq maqgeuf khoer-aq jawr-aer, Kalizaq duq teu mirtsaq jawr-aer, Kalizaq maqgeuf khoer-aq aer ma. Janrjanr mr-eu taqpar ja, ngaeq-aer ngaeq-awq. Maeqbanq-eu jeq par baw mae, aqyuif aqnyir-eu khoer-aq, Kalizaq duq teu mirtsaq tiqjeq-iq maeqbanq-eu jeq maqjav. Teugar ngaq-euq aqma aqda teu-aq, teugar maqduq ler mawf nya-a aernar, ma yawkawr kawrma-aer tawv laer aqyawf-euq jirjir nae Miqyaer khof khof-aer nar, mawrdo khoerjir deuq-aer tsoeq-aer nawq aer ma. Aqgeu tsanr duq-eu nya, aqyuif aqnyir-aq, aqgeu tsanr-eu panq yawf nya. Yawmuiq muiq-aer nymq-mr duqpanq-eu khoer nymq-mr tsoeq khof taf khoer maqtsaq nya nar, yurdov nae ciq yawmuiq muiq ciq mawf-a nar, ciqpar yawf nya-aer khoerlof-aer ghae-eu mirnae, yawqha nav-awq. Sanqpaq Yeqsur ngaq ka maqha geuf-eu deuq, heu nga aernar, ngar lof par ja-awq gar ur yawq